ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ ܚܕܒܫܒܐ ܬܪܝܢܐ ܡܢ ܫܒܘܥܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ. ܫܠܝܚ̈ܐ ܝܥܢܝ رسل، ܝܢ apostles. ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܓܘ Jönköping ܐܕܝܘܡ ܐܗܐ ܪܙܐ ܦܝܫܠܗ ܡܘܟܡܠܐ. ܟܠܢ ܟܗܢ̈ܐ ܘܡܫܡܫܢ̈ܐ ܘܡܙܡܪ̈ܢܐ، ܟܕ ܡܣܘܩܐ ܝܘܚ ܩܕܡܝܬܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܥܡܢ ܘܗܝܪܢܢ، ܘܗܡܫܐ ܝܠܗ ܥܡܢ ܘܝܠܗ ܗܝܪܢܢ. ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܒܣܡܬܐ ܕܪܫܐ ܩܕܡܝܬܐ ܩܐ ܒܝܬܘܬܐ ܕ ܡܢܚܐ ܓܝܡܣ ܘܟܠܦܬܗ ܡܢܚܬܐ ܡܪܢܝܬܐ، ܐܝܢܝ ܕܩܡ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܒܚܕ ܩܘܡܬܐ ܕܓܕܫܐ ܩܘܡ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܥܝܪܩ، ܘܐܕܝܘܡ ܬܡܘܡܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܥܠ ܫܘܢܝܐ ܕܐܢܝ ܡܢܚ̈ܐ. ܗܠܒܬ ܒܥܝܢ ܐܚܟܝ ܕܐܡܪܢ ܩܕ ܒܟܠ ܡܢܕܝ ܐܚܢܢ ܗܘܚ ܫܟܪܢ̈ܐ ܕܫܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܟܠ ܡܢܕܝ ܐܚܢܢ ܐܝܐ ܚܕܐ ܫܢܬܐ، ܐܢ ܒܝܬܘܬܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܐܒܗ̈ܐ ܘܚܙܡܢ̈ܐ ܘܐܢܫ̈ܐ، ܗܝܟ ܫܘܚܠܦܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܨܝܐ ܕܥܒܕܝ ܘܠܐ ܡܨܝ ܕܥܒܕܝ. ܠܐ ܐܢܝ ܡܨܝܐ ܝܢܐ ܘܠܐ ܐܚܢܢ ܡܨܝܐ ܝܘܚ. ܟܠܢ ܥܒܝܪ̈ܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܗܘܠܬܐ ܥܣܩܐ، ܟܠܢ ܐܝܬܠܢ ܡܘܬܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܟܠܢ ܟܐ ܫܩܠܚ ܠܒܐ ܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܢܨܝܚܬܝ ܩܐ ܒܝܬܘܬܐ ܕܡܢܚܐ ܓܝܡܣ ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܡܢܚܬܐ ܡܪܢܝܬܐ، ܠܐ ܕܥܪܚ ܒܩܪܚ، ܠܐ ܕܥܪܚ ܒܩܪܚ ܩܡܘܕܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܠܐ ܕܥܪܚ ܘܐܡܪܚ ܩܕ ܐܢܬ ܝܐ ܐܠܗܐ ܚܢܢܐ ܘܡܪܚܡܢܐ، ܩܕ ܝܗܒܐ ܠܘܟ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܢܬ ܒܚܘܒܘܟ ܩܐ ܕܝܢ ܩܡ ܫܩܠܬ ܠܗܘܢ. ܫܟܘܪܘܟ ܝܘܚ ܣܒܒ ܐܢܬ ܗܘܐ ܠܘܟ ܡܢܢ ܘܝܘܬ ܡܢܢ ܗܠ ܕܗܘ دقيقة ܐܚܪܝܐ ܓܘ ܟܠܗ ܚܫܢ، ܓܘ ܟܠܗ ܐܓܙܝܬܢ ܘܓܘ ܟܠܗ ܡܪܥܢ. ܐܚܟܝ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܡܨܐ ܕܗܝܪ ܠܘܟܘܢ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܡܨܐ ܕܣܢܕ ܠܘܟܘܢ، ܣܒܒ ܗܘ ܝܠܗ ܒܒܐ ܝܗܒܢܐ ܕܗܝܒܝ، ܝܗܒܢܐ ܕجرأة ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܨܠܘܝܐ ܝܘܢ ܒܙܒܘܢܘܬܝ ܕܡܪܝܐ ܡܩܘܝ ܠܘܟܘܢ، ܡܪܝܐ ܣܢܕ ܠܘܟܘܢ ܘܬܟܪܚ، ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܐܒܗ̈ܐ ܕܟܘܪܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܢܘܫܘܟܘܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܡܘܬܢܐ. ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܐܝܬܠܗ ܡܘܬܢܐ. ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ. ܠܐ ܝܬܘܢ ܐܢ ܩܕܡܝܐ ܘܠܐ ܗܘܝܬܘܢ ܐܢ ܐܚܪܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܫܟܪܚ ܠܗ ܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܓܝܡܣ ܘܡܪܢܝܬܐ ܘܡܢܚܐ ܕܘܝܠܝܡ ܕܡܘܢܝܚ ܠܗ ܙܐ ܓܘ ܓܪܡܢ، ܐܢܝ ܟܣܠܢ ܠܐ ܐܬܝ ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܒܬ ܐܙܠܚ ܠܟܣܠܗ. ܐܢܝ ܠܟܣܠܢ ܠܐ ܐܬܝ ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܒܬ ܐܙܠܚ ܠܟܣܠܗ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܢ، ܘܫܟܪܚ ܠܗ ܐܠܗܐ ܕܐܡܪܚ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܐܡܝܢ، ܘܩܐ ܕܝܢ ܙܐ ܝܗܒܠܗ ܗܝܒܝ ܕܩܝܡܬܐ. أنا هو القيامة والحياة. ܐܢܐ ܝܘܢ ܢܘܚܡܐ ܘܚܝ̈ܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ resurrection، ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܝܘܢ life. ܫܩܠܚ ܠܒܐ ܒܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܡܪܝܐ ܡܢܝܚ ܠܗܘܢ. ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܡܪܝܐ ܒܣܡ ܠܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ ܓܘܢ، ܠܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܥܓܘܙ̈ܐ ܒܐܗܘܠܬܐ ܕܡܪ̈ܥܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܝܡܝܢܐ ܕܡܪܝܐ ܗܘܝܐ ܫܪܝܬܐ ܥܠܝܗܝ، ܝܡܝܢܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܩܕ ܫܠܝܚ̈ܐ ܐܕܝܘܡ ܒܘܣܡ ܠܗܘܢ ܠܕܗܘ ܐܢܫܐ ܣܩܛ، ܒܣܡ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ. ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܝܠܗ ܡܪܥܢܐ. ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܠܐܣܝܘܬܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܡܟܪܙܬܝ ܝܢ ܗܡܙܡܬܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܫܡܐ ܕܝܗ ܝܢ ܗܘ عنوان ܕܝܗ ܝܢ title ܕܝܗ ܒܬ ܩܪܢ ܠܗ ܐܢܐ، ܝܠܗ ܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܙܒܘܢܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܙܒܘܢܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܝܥܢܝ نعمة الله في ضعف الإنسان. ܗܢܘ ܕܝܢ، God's grace in human weakness. ܘܐܗܐ ܗܡܙܡܬܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܢܝܬܐ ܚܕܟܐ ܥܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ ܝܢ أعمال 4، ܘܡܢ ܐܓܪܬܐ ܕܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܕܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܠܘܩܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ7. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܕܝܘܡ ܐܢܝ ܩܪ̈ܝܢܐ ܕܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܪܝܐ ܡܢ ܩܪܝܢܐ ܘܡܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܘܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܒܚܕ ܐܘܪܚܐ ܢܒܘܠܢ ܝܢܐ ܠܚܕܐ ܓܫܩܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܩܕ ܕܐܟܝ ܒܪܢܫܐ ܟܐ ܟܠܐ ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܩܪܝ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܩܪܝ ܠܗ ܚܕ ܒܪܢܫܐ، ܡܘܕܝ ܗܘܐ، ܡܘܕܝ ܝܗܒܠ ܓܘܘܒ ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܩܐ ܐܠܗܐ؟ ܝܐ ܪܒ ܠܒܗ ܟܐ ܦܬܚ ܠܗ ܩܐ ܫܦܩܬ ܕܐܠܗܐ ܝܢ ܠܐ؟ ܝܥܢܝ ܦܐܫ ܒܪܢܫܐ ܗܡܫܐ ܒܟܠܝܐ ܐܝܟ ܕܐܢ متردد، ܝܢ ܗܡܫܐ ܟܐ ܗܘܐ ܒܐܡܪܐ ܠܐ ܩܐ ܩܪܝܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܝܢ ܟܐ ܗܘܐ ܕܠܐ ܬܚܡܢܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، سفر الأعمال ܝܢ Acts، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܫܠܝܚ̈ܐ، رسل، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܠܐ ܩܡ ܒܪܢܫܐ عادي، ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܩܡ authorities، ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܩܡ سلطات، ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܩܡ ܚܘܟܡ̈ܐ، ܫܘܠܛܢ̈ܐ. ܫܘܠܛܢܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܫܘܠܛܢܐ ܪܒܐ قاسي، ܚܕ ܫܘܠܛܢܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܥܓܙܢܐ. ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܚܘܕܪܝܐ ܒܓܙܡ̈ܐ. ܚܒܪܐ ܕܓܙܡܐ ܐܝܡܢ ܕܡܦܠܚܚ ܠܗ، ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ تهديد. ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܝܠܦܚ ܠܗ ܟܠܢ، ܓܙܡܐ ܝܠܗ تهديد، ܝܢ threats. ܘܟܠܗ ܐܢܝ ܝܢܐ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܝܗܝ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܒܓܘܪܐܬܘܬܐ ܩܕ ܝܗܒܝ ܣܗܕܘܬܐ ܒܣ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܪ ܐܢܝ ܝܗܘܘ رسل، ܗܪ ܐܢܝ ܝܗܘܘ ܐܢ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܛܘܫܝܐ ܗܘܘ ܓܢܝܗܝ ܘܒܙܕܥܝܐ ܡܢ ܫܘܠܛܢ̈ܐ، ܐܕܝܘܡ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܦܝܫܠܗܘܢ ܡܠܝ̈ܐ ܒܝܘܡܐ ܕܦܢܛܩܘܣܛܐ، ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܩܡ ܢܝܪܘܢ ܒܬ ܟܠܝ، ܘܩܡ ܚܢܦ̈ܐ ܒܬ ܟܠܝ، ܘܩܡ ܟܦܘܪ̈ܐ ܒܬ ܟܠܝ، ܩܕ ܐܡܪܝ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܣܗܕ̈ܐ، شهود، witnesses ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܕܠܐ ܙܕܘܥܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܕܦܝܫܠܗ ܡܠܝܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܗܡܙܘܡܐ ܒܙܕܘܥܬܐ ܐܝܡܢ ܕܦܝܫܠܗ ܒܘܩܪܐ، ܐܠܐ ܒܟܠ ܓܘܪܐܬܘܬܐ، ܩܕ ܐܡܪ، ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܕܒܘܣܡ ܠܢ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܡ ܒܣܡܝ ܠܗ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܗܘܐ ܫܦܝܠܐ، ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܩܡ ܒܣܡܚ ܠܗ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܠܐ ܚܫܒܝܬܘܢ ܒܫܘܠܛܢܐ ܕܝܢ، ܒسلطة ܕܝܢ، ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܝܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܟܐ ܗܘܝ ܒܙܕܥܝܐ. ܐܝܢܐ ܒܪܢܫܐ ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܠܗ ܗܕܝܪܘܬܐ، حضور، presence ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܓܘܗ، ܓܘ ܕܗܘ ܒܪܢܫܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܚܙܐ ܚܕ ܚܝܠܐ، ܚܕ قوة، ܚܕ authority، ܘܗܝ ܚܝܠܐ ܝܢ ܗܘ ܫܘܠܛܢܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ ܘܠܐ ܡܢ ܒܪܢܫܐ ܒܓܢܗ. ܣܒܒ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܟܐ ܫܚܠܦ ܠܗ ܙܕܘܥܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܠܚܝܠܐ. ܣܒܒ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܐܝܡܢ ܕܥܡܪ ܒܝܢ، ܗܡܢܚ ܒܝܗ ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ، ܐܢ ܥܡܪ ܒܝܢ ܟܐ ܫܚܠܦ ܠܗ ܙܕܘܥܬܢ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܠܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܟܐ ܦܠܚ ܓܘ ܒܪܢܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܘܦ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܐܕܝܘܡ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܡܪ، ܦܘܫܘܢ ܚܝܠܢ̈ܐ. ܗܘܝܡܘܢ ܚܝܠܢ̈ܐ، ܠܐ ܙܕܥܝܬܘܢ. ܟܠܝܡܘܢ ܩܘܝܐ. ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܚܦܨܠܗ ܩܕ ܐܝܡܢ ܗܘ ܚܝܠܐ، ܗܘ ܚܝܠܐ ܕܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܕܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܓܘܒܝ̈ܐ ܕܝܗ، ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܕܝܘܡ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܓܘܒܝ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܢܢ̈ܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ. ܠܐ ܓܘܒܝ ܠܗ ܩܐ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܥܩܠܕܪ̈ܐ، حكماء. ܐܠܗܐ ܠܐ ܓܘܒܝ ܠܗ ܩܕ ܐܙܠ ܗܘܐ ܫܕܪ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܕܡܫܚܕܝ ܗܘܘ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܫܩܝܠܐ شهادات عليا. ܠܐ، ܐܠܗܐ ܓܘܒܝ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܦܫܝ̈ܛܐ. ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܘܐܢܕܪܝܘܣ ܘܡܬܝ ܘܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܗܘܘ ܦܪܩܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܗܝܟ ܝܘܠܦܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. ܘܚܙܝܡܘܢ ܕܐܟܝ ܓܘܫܩ ܠܗܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܠܝܗܝ، ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܝܢܐ جهلاء، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܝܢܐ illiterate، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܩܪܝܐ، ܡܣܚܘܪܐ ܝܗܘܘ ܒܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܠܗܐ ܓܘܒܝ ܠܗ ܠجهلاء ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܩܕ ܡܢܚܦ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ حكماء، ܩܕ ܡܢܚܦ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܚܫܒܐ ܓܢܗ ܝܢܐ ܗܘܢܢ̈ܐ ܘܦܪܡܝܢ̈ܐ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܨܠܘܬܗ ܡܛܝ ܩܐ ܟܠܢ، ܡܘܕܝ شهادة ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ؟ ܡܘܕܝ شهادة ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ؟ ܚܕܐ ܒܪܬܐ، ܟܠܢ ܟܐ ܨܠܚ ܛܠܒܚ ܡܢܗ، ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܙܥܘܪܬܐ ܓܘܒܝܐ ܠܗ ܐܠܗܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܡܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ، ܡܘܕܝ شهادة ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ؟ ܚܝܛܢܐ ܕܓܪܕܐ ܕܢܘܢ̈ܐ ܝܗܘܐ. ܘܨܝܕܐ ܕܢܘܢ̈ܐ، ܠܐ ܙܘܕܐ، ܠܐ ܒܨܘܪܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܦܐܫ ܬܘܡܡܐ ܓܘ ܕܗܝ ܩܪܝܬܐ ܕܐܠܗܐ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܗܘ ܒܪܢܫܐ. ܥܕܬܐ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܩܕ ܐܡܪܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܪܢܫܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܥܒܕ ܫܘܗܪܐ ܒܓܢܗ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ. ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܢ افتخار ܠܐ ܥܒܕ ܩܡ ܐܠܗܐ ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܨܝܢܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܨܦܝܝ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ. ܐܠܐ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܐܡܪܚ ܩܕ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܠܢ، ܓܘ ܟܠ ܫܘܦܐ ܕܝܘܚ، ܐܚܢܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܡܢ ܫܦܩܬ ܕܐܠܗܐ، ܡܢ ܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܡܢ نعمة ܕܐܠܗܐ، ܡܢ ܕܗܘ grace ܕܐܠܗܐ. ܪܒܐ ܡܢܢ ܐܚܢܢ ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܟܐ ܚܫܒܚ ܩܕ ܐܠܗܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܠقوة ܕܝܢ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܚܫܒܚ ܩܕ ܐܠܗܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܠعضلات ܕܝܢ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܚܫܒܚ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܗܕܟ ܡܨܝܬ̈ܐ، ܗܕܟ إمكانيات، capabilities ܕܐܝܬܠܢ، ܩܕ ܐܠܗܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܐܠܢ. ܣܒܒ ܐܢ ܐܚܢܢ ܠܝܬܠܢ ܡܨܝܬ̈ܐ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܓܒܝ ܠܢ. ܠܐ، ܠܐ، ܠܐ. ܐܠܗܐ ܠܐ ܓܫܩ ܒܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܪܡܝ ܓܢܗ، ܚܫܒܝ ܓܢܗ ܝܢܐ ܡܨܝܢ̈ܐ، ܩܕ ܐܢܝ ܐܠܗܐ ܒܬ ܓܒܝ ܠܗܘܢ. أبداً، أبداً. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܡܘ ܝܛܥܐ؟ ܝܛܥܐ ܒܬܪ ܠܒܘܟ ܕܝܠܗ متواضع. ܠܒܘܟ ܕܐܝܬܢ ܓܘܗ ܪܘܚܐ ܒܣܡܬܐ. ܐܠܗܐ ܬܡܐ ܟܐ ܫܪܐ. ܐܠܗܐ ܩܐ ܬܡܐ ܟܐ ܓܒܐ. ܐܝܟ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܠܒܗ ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ، ܓܘܒܝܐ ܠܗ، ܩܕ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܒܪܬܐ أمية. ܐܝܢܐ ܐܡܢܐ ܡܫܝܚܝܐ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܠܐ ܬܚܪ ܠܗ ܩܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܩܕܝܫ̈ܐ ܙܐ ܗܕܟ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܠܐ ܝܗܘܘ ܚܝܠܢ̈ܐ ܒܚܝܠܐ ܕܝܗܝ. ܫܡܫܘܢ ܓܢܒܪܐ ܓܘ ܐܘܪܝܬܐ ܒܬ ܚܙܚ ܝܗܘܐ ܚܝܠܢܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܚܝܠܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܓܢܗ. ܐܠܝܐ ܢܒܝܐ، ܗܘ ܚܝܠܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ ܝܗܘܐ. ܡܘܫܐ، ܦܬܝܚܐ ܠܗ ܝܡܐ، ܝܡܐ ܕبحر الأحمر، ܦܬܝܚܐ ܠܗ ܬܪܝ ܣܗܡ̈ܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܕܗܘ ܩܝܣܐ ܕܩܡ ܦܬܚ ܠܗ، ܐܠܐ ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܕܝܗܘܐ ܫܪܝܐ ܥܠ ܡܘܫܐ، ܘܥܠ ܟܠ ܢܒܝ̈ܐ ܕܟܬܒ ܠܗܘܢ ܟܬܒ̈ܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܝܢܝ ܕܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܒܬ ܐܡܪܢ، ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܕܡܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܢܗ، ܟܐ ܚܫܒ ܒܓܢܗ ܐܢܐ ܝܘܢ ܝܕܥܢ، ܪܒܐ ܒܠܕ ܝܘܢ، ܪܒܐ ܝܠܝܦܐ ܝܘܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܢܐ، ܗܘ ܒܪܢܫܐ نعمة ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܫܪܝܐ ܓܘܗ. ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܫܦܩܬ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܫܪܝܐ ܓܘܗ، ܣܒܒ ܗܘ redan ܐܝܟ ܕܐܡܪܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ ܣܘܝܕܝ̈ܐ، already ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܠܝܐ ܡܢ ذات ܕܓܢܗ. ܐܢܐ، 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 ܐܢܐ. ܐܝܢܝ ܕܐܠܗܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܡܚܒ ܠܗ. ܚܪܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܚܕ ܡܢܕܝ، ܚܕܐ ܩܨܬ ܪܒܐ ܡܥܓܒܢܬܐ، ܕܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܠܘܩܐ ܐܕܝܘܡ، ܒܘܬ ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܕܫܡܗ ܝܠܗ ܡܪܝܡ، ܘܫܡܥܝܬܘܢ ܓܘ ܪܙܐ ܗܡܫܐ ܝܐܡܪܚ ܠܗ ܡܢ ܩܕܡ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܡܪܝܡ ܚܛܝܬܐ ܕܪܝ ܠܗ ܡܫܚܐ ܥܠ ܪܫܗ ܘܫܪܟܐ. ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܕܥܝܢ، ܠܐ ܚܒܛܝܬܘܢ ܝܠܗܘܢ، ܡܪܝܡ ܡܓܕܠܝܬܐ، ܠܐ ܚܒܛܝܬܘܢ ܝܠܗ ܒܡܪܝܡ ܚܬܐ ܕܠܥܙܪ. ܡܪܝܡ ܚܛܝܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܢ. ܡܪܝܡ ܚܬܐ ܕܠܥܙܪ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܕܟܝܬܐ، تقنية ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ. ܪܒܐ ܪܒܐ ܙܕܘܥܬܐ ܕܐܠܗܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘܗ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܡܪܝܡ ܕܐܕܝܘܡ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܟܣ ܡܫܝܚܐ، ܟܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܡܪܝܡ ܚܛܝܬܐ. ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܠܐ ܚܒܛ ܒܗ، ܣܒܒ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܝܕܥܝܬܘܢ، ܓܘ أناجيل ܐܝܬܠܢ ܐܫܬܐ ܫܡܢ̈ܐ ܕܡܪܝܡ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܬܒܐ. ܐܝ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܘܐܝܬܠܢ ܚܡܫܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܡܪܝܡ ܡܓܕܠܝܬܐ، ܐܗܐ ܡܪܝܡ ܕܐܕܝܘܡ ܕܝܩܪܚ ܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܕ، ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܪܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܝܕܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܫܡܗ ܝܠܗ ܫܡܥܘܢ. ܘܐܗܐ ܫܡܥܘܢ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ فريسيين، ܡܢ Pharisees، ܡܢ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܢܝ ܕܝܕܥܝ ܠܗ ܓܢܗ ܒܠܕ ܕܝܢܐ ܒتوراة، ܝܕܥܝ ܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܟܐ ܚܫܒܝ ܒܓܢܗ ܐܢܝ ܝܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܘܟܠ ܚܕ ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܠܗܘܢ ܓܪܓ ܩܐܡ ܓܘ ܐܘܪܚܗ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܝܢܐ ܒܠܕ ܘܡܬܢ̈ܐ ܕشريعة ܘܒܠܕ ܒشريعة ܕܝܗܘܕܝܘܬܐ. So ܡܫܝܚܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܝܕܐ ܒܝܬܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܡܪܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܝܥܒܪ. ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܝܥܒܪ. ܡܫܝܚܐ ܓܒܐ ܡܣܟܢ̈ܐ ܕܥܒܪ ܓܘ ܒܝܬܗ. ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܓܒܐ ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܓܘ ܬܥܙܝ ܩܕ ܥܒܪ ܓܘ ܒܝܬܘܟܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܝܥܒܪ ܟܣܠܘܟܘܢ ܩܕ ܐܡܪ: ܐܢܐ ܡܢܘܟܘܢ ܝܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܝܥܒܪ ܟܣܠܘܟܘܢ ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܡܪ̈ܥܐ. ܡܫܝܚܐ ܝܥܒܪ ܟܣ ܚܛܝ̈ܐ. ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܣܢܝ ܠܗ ܚܛܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܚܛܝ̈ܐ، ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܐܢܐ، ܟܐ ܡܚܒ ܠܢ. ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܣܢܝ ܠܗ ܚܛܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܚܛܝ̈ܐ ܕܝܘܢ ܐܢܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ، ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܡܚܒ ܠܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܬܩܬܘܩܐ ܠܬܪܥܐ. ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܘܬܚ، ܘܝܠܗ ܬܝܒܐ، ܘܐܝܐ ܫܡܥܐ ܝܠܗ ܒܣܗ، ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܬܩܬܩܐ. So ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܝܢ ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܚܕ تأمل ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ. ܟܝܢܝܬܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܒܟܬܐ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܕܐܢ ܒܟܬܬ̈ܐ ܠܐ ܨܦܝܝ. ܟܐ ܩܢܝܐ ܠܗ ܚܝܘܬܗ ܓܘ ܫܘܠܐ ܕܚܛܝܬܐ. ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܬܩܬܩܐ ܠܬܪܥܐ ܕܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ. ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܫܡܥܘܢ ܐܝܡܢ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܪܝܫܐ ܬܪܥܐ ܓܘ ܦܬܗ ܒܕܘܪܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܐܝ ܚܛܝܬܐ ܝܠܗ، ܕܐܟܝ ܒܬ ܥܒܪܐ ܟܣ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ؟ ܘܓܘ ܥܝܢܐ ܕܫܡܥܘܢ، ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܝܠܗ ܢܒܝܐ. ܣܒܒ ܚܠܛ ܠܗ ܫܡܥܘܢ، ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܢܒܝܐ ܐܝܟ ܟܠܗ أنبياء، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܝܠܗ الله المتجسد. ܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܒܓܢܗ، ܬܝܒܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܫܡܥܘܢ، ܐܝܟ ܕܬܝܒ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܐܒܪܗܡ. So ܫܡܥܘܢ ܒܥܝܐ ܕܥܪ ܠܗ ܬܪܥܐ ܓܘ ܦܬܗ. So ܦܪܘܩܢ ܘܡܚܝܢܢ ܘܟܐ ܒܥܝ ܠܢ ܠܥܠ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܒܚܦܨܠܗ، ܗܘ ܠܐ ܝܠܗ ܒܚܙܝܐ ܠܬܪܥܐ، ܐܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܡܘ ܝܠܗ ܩܘܘܡܐ ܓܘ ܬܪܥܐ. ܣܒܒ ܗܘ ܟܐ ܝܕܥ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܝܠܗ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܡܚܦܝ ܟܐ ܝܕܥ ܠܗ. ܐܘܦܢ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܚܫܒܝܬܘܢ، ܒܠܟܐ ܐܚܬܘܢ ܝܬܝܬܘܢ ܟܐ ܨܠܝܬܘܢ ܨܠܘܬܐ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܫܡܥ ܠܗ ܩܐܠܘܟܘܢ، ܗܘܝܡܘܢ ܚܬܪܓܡ ܩܕ ܐܠܗܐ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ ܩܐܠܘܟܘܢ. So ܒܚܦܨܠܗ ܒܥܝܐ ܐܡܪ ܡܫܝܚܐ، ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ، ܫܡܥܘܢ ܡܚܠܝܛܐ، ܫܡܥܘܢ ܐܢܬ ܕܝܘܬ ܦܪܝܣܝ، ܦܪܝܫܐ، ܐܢ ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܕܝܠܗ ܬܩܬܘܩܐ ܠܬܪܥܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܟܦܢܬܐ، ܗܐ ܐܢܐ ܝܘܢ ܠܚܡܐ ܕܚܝ̈ܐ، ܫܒܘܩ ܐܬܝܐ ܐܟܠܐ. ܠܐ ܕܥܪܬ ܬܪܥܐ ܓܘ ܦܬܗ. ܝܐ ܫܡܥܘܢ، ܐܢ ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܨܗܝܬܐ ܝܠܗ ܒܥܝܐ ܡܝ̈ܐ، ܫܒܘܩ ܠܗ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܠܐܟܐ ܝܘܢ ܡܝ̈ܐ ܕܚܝ̈ܐ. ܝܐ ܫܡܥܘܢ، ܐܢ ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܡܪܝܥܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܥܝܐ ܦܝܫܐ ܒܘܣܡܬܐ، ܫܒܘܩ ܠܗ ܠܐܟܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܝܘܢ ܗܘ ܐܣܝܐ ܫܪܝܪܐ. ܘܕܡܘܓܪܝ ܠܗ ܕܡܐ ܕܗܝ ܒܟܬܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܒܓܪܝܐ ܡܢܗ 12 ܫܢ̈ܐ، ܐܚܟܝ ܕܩܪܐ ܒܝܝ ܦܝܫܠܗ ܒܘܣܡܬܐ. ܫܒܘܩ ܠܗ ܝܐ ܫܡܥܘܢ، ܐܢ ܝܠܗ ܡܪܝܥܬܐ، ܫܒܘܩ ܐܬܝܐ ܠܟܣܠܝ. ܘܐܗܐ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܕܪܣ ܩܐ ܕܝܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܠܐ ܕܥܪܚ ܠܗ ܬܪܥܐ ܓܘ ܦܬܐ ܕܚܛܝ̈ܐ. ܠܐ ܕܥܪܚ ܠܗ ܬܪܥܐ ܓܘ ܦܬܐ ܕܚܛܝ̈ܐ. ܠܐ ܚܙܚ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܘܪܙܐ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܝܢ ܚܕ ܢܩܒܐ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܒܠܟܐ ܗܘ ܐܘܪܙܐ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܐܢܫܐ ܗܘܝܐ. ܚܝܘܬܗ ܝܠܗ ܫܚܬܢܬܐ. ܗܝ ܒܟܬܐ ܗܕܟ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܚܛܝܬܐ ܝܠܗ ܥܠܝ ܐܢܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ، ܐܢ ܐܡܪܢ ܐܗܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܥܒܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ؟ ܚܛܝܬܐ ܝܠܗ ܥܠܝ ܐܢܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܡܢܝ ܝܘܢ ܩܕ ܐܡܪܢ ܕܥܪܢ ܠܗ ܬܪܥܐ ܓܘ ܦܬܗ، ܩܕ ܠܐ ܐܬܝܐ ܨܠܝܐ ܨܠܘܬܗ ܘܛܠܒܐ ܦܚܠܬܐ ܕܚܛܝܬ̈ܐ؟ ܟܐ ܓܫܩܚ ܪܒܐ ܒܚܕܟܡܐ ܥܝܢ̈ܐ ܕܦܓܪܐ. ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܝܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܓܕܢ̈ܐ ܘܗܕܟܐ ܘܗܕܟܐ، ܐܕܝܘܡ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܩܪܒܐ ܝܠܗ ܩܘܪܒܢܐ. ܡܢܝ ܝܘܬ ܐܢܬ؟ ܡܢܝ ܝܘܢ ܐܢܐ؟ ܘܡܢܝ ܝܘܬ ܐܢܬ ܩܕ ܒܕܝܢܐ ܝܘܚ؟ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܛܠܒܝ ܫܒܩܬܐ ܕܚܛܝܬ̈ܐ. So ܫܡܥܘܢ، ܫܒܘܩ ܠܗ، ܐܢ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܠܕܘܟܬܘܪ ܐܢܐ ܝܘܢ ܠܐܟܐ. ܘܝܐ ܫܡܥܘܢ، ܐܢ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܕܚܛܝܬ̈ܘܗ ܦܝܫܝ ܦܘܚܠܐ، ܫܒܘܩ ܠܗ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܐܬܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܦܚܠܢ ܚܛܝܬ̈ܐ. ܐܢܐ ܐܬܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܫܒܩܢ ܠܚܛܝܬ̈ܐ. ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ. ܘܚܙܝܡܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܡܢ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܟܠܝܐ ܣܪܕ ܒܐܡܪܐ ܡܘܕܝ ܝܘܢ ܡܘܬܒܐ، ܡܘ ܠܐ ܝܘܢ ܡܘܬܒܐ. ܐܝܢܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܡܘܕܝ؟ ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܘܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܘܩܐ، ܒܒܟܝܐ ܝܠܗ. ܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܘܗ ܒܨܠܝܐ ܝܢܐ. ܒܕܐܢܝ ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܘܗ ܝܕܥܝܬܘܢ ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܒܪܝܟ ܠܗ ܒܪܚܨܐ ܕܡܪܢ، ܫܘܪܐ ܠܗ ܐܩܠܗ ܚܠܘܠܐ ܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܘܗ. ܟܘܣܗ ܕܡܦܠܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܫܘܦܪܐ ܕܦܓܪܗ ܘܩܕ ܩܢܝܐ ܗܘܐ ܙܘܙ̈ܐ ܒܝܗ، ܗܘ ܟܘܣܗ ܩܡ ܡܦܠܚܐ ܠܗ ܩܕ ܡܫܝܐ ܐܩܠܐ ܕܦܪܘܩܢ. ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ، ܐܢ ܠܒܐ ܠܐ ܐܩܕ، ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܨܠܝ. ܐܝܡܢ ܕܨܠܬ ܐܢܬ ܨܠܘܬܐ ܘܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܘܟ ܗܘܝ ܒܨܠܝܐ، ܝܕܥ ܩܕ ܐܢܬ ܡܢ ܠܒܘܟ ܝܘܬ ܨܠܘܝܐ ܘܐܠܗܐ ܡܢܘܟ ܝܠܗ. ܘܠܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܗܕܟܐ ܝܘܢ ܥܒܝܕܬܐ، ܐܠܐ ܗܘ ܒܟܝܘܗ ܝܗܒܠ ܠܗ ܣܗܕܘܬܐ ܠܥܡܠܐ ܕܝܗ، ܠܦܘܠܚܢܐ ܕܝܗ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܥܒܝܕܬܐ؟ ܣܘܒܪܟ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܬܝܡܘܢ ܚܙܝܡܘܢ ܠܐܟܐ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܗܘܝܐ ܝܢܐ. ܚܕ ܝܠܗ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܐܝܟ ܡܪܝܡ ܥܒܕܐ ܝܠܗ اعتراف، ܡܘܕܘܝܐ ܝܠܗ، confess ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܒܚܛܝܬܐ ܕܝܗ ܘܒܥܝܐ ܩܪܒܢܐ ܠܟܣ ܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ، ܒܬܝܒܘܬܐ. ܘܚܕ ܐܢܫܐ ܐܚܪܢܐ ܕܝܠܗ ܐܝܟ ܫܡܥܘܢ، ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܒܓܢܗ ܝܠܗ ܙܕܝܩܐ، ܝܠܗ بار، ܝܠܗ righteous. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ كبرياء ܕܝܗ، ܫܘܗܪܐ ܕܝܗ ܡܪܚܘܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܗܐ ܒܟܬܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܒܕܢ ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܗ ܡܨܝ ܠܗ ܕܩܢܝܐ ܚܕ غفران ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܩܐ ܓܢܗ. ܐܝܢܐ ܫܡܥܘܢ ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܕܝܢܘܢܐ. ܟܕ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܬܝܒܐ ܟܣܠܗ ܗܘ ܝܠܗ ܕܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܕܝܢܘܢܐ ܓܘ ܠܒܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܚܙܝܡܘܢ، ܓܘ ܠܒܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܐܗܐ ܐܢܫܐ، ܝܥܢܝ ܒܥܝ ܐܡܪ ܐܢ ܡܫܝܚܐ، ܝܕܥܝ ܗܘܐ ܐܗܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܐܝܐ ܡܪܝܡ، ܐܢ ܝܕܥܝ ܗܘܐ ܡܢܝ ܗܘܐ، ܠܐ ܫܒܩ ܗܘܐ، ܠܐ ܫܒܩ ܗܘܐ ܩܕ ܕܩܪܐ ܗܘܐ ܒܝܗ. ܠܐ ܫܒܩ ܗܘܐ. ܣܒܒ ܐܝܐ ܒܟܬܐ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ. ܪܒܐ ܦܠܛܬܐ ܝܠܗ ܒܣ ܓܘ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܘܟ ܕܐܢܬ ܝܘܬ فاحص القلوب. ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܘܟ، ܐܢܬ ܓܘ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܕܥܬ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܫܡܥܘܢ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢܘܟ ܫܡܥܘܢ. ܐܢ ܐܢܬ ܓܘ ܠܒܘܟ ܒܚܫܒܐ ܝܘܬ ܩܕ ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܕܝܢܝ، ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢܘܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܫܡܥܘܢ. ܩܡ ܝܠܗ ܒܚܕ ܡܬܠܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ. ܐܡܝܪܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܬܪܝ ܕܝܢܢ̈ܐ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܚܕ ܕܝܢܢܐ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܗ 500 ܕܝܢܪ̈ܐ ܘܚܕ 50 ܕܝܢܪ̈ܐ. ܣܒܒ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܕ ܦܪܥܝ ܗܘܐ ܩܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܪܘܚܡ ܠܗ ܐܠܗ ܩܡ ܦܚܠ ܠܗܘܢ. ܐܡܝܪܗ ܚܘܫܘܢ، ܦܚܠܢܘܟܘܢ، ܠܐ ܒܥܝܢܘܢ ܙܘܙ̈ܐ. ܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܢܝ ܒܚܫܒܐ ܝܘܬ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܪܝ ܒܬ ܡܚܒ ܠܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ؟ ܫܡܥܘܢ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܒܚܫܒܐ ܝܘܢ ܗܘ ܕܦܝܫ ܠܗ ܫܒܝܩܐ ܩܐ ܕܝܗ ܪܒܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܠܐܟܐ ܡܫܝܚܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܕܘܙ ܕܝܢܘܟ، ܕܝܢܘܢܐ ܕܝܘܟ ܠܐܟܐ ܝܗܘܐ ܕܘܙ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܠܒܘܟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܦܫܝܠܐ. ܐܢܬ ܒܕܝܢܐ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܕܐܟܝ ܝܘܢ ܒܫܒܩܐ ܐܝܐ ܒܟܬܐ ܩܝܬܐ ܒܝܝ. ܠܐܟܐ ܕܘܙ ܕܝܢܘܟ ܐܬܝ. ܚܛܝܬ̈ܘܗ ܒܬ ܦܝܫܝ ܦܘܚܠܐ، ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܪܒܐ ܛܠܒ ܠܗ. ܫܡܥܘܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܩܡ 11 ܫܢ̈ܐ ܙܘܕܐ ܒܨܘܪܐ ܓܘ ܡܟܪܙܬܝ ܕܝܢ ܗܘܐ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܡܪܢ ܒܥܐ ܐܡܪ ܫܡܥܘܢ، ܐܢܬ ܓܫܘܩܐ ܝܘܬ ܒܕܢ ܥܝܢ̈ܐ ܕܐܢܐ ܓܫܘܩܐ ܝܘܢ ܒܡܪܝܡ ܝܢ ܠܐ؟ ܥܝܢܐ ܕܝܘܟ ܝܠܗ ܒܝܫܬܐ، ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܐܝܬ ܠܗ كبرياء ܓܘܘܟ. ܠܐ ܡܨܬ ܦܚܠܬ. ܐܝܢܐ ܥܝܢܐ ܕܝܝ ܝܠܗ ܥܝܢܐ ܕܪ̈ܚܡܐ. ܥܝܢܐ ܕܒܒܐ، ܥܝܢܐ ܕܒܒܐ ܝܠܗ ܕܟܐ ܡܚܒ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܗ. ܥܝܢܐ ܕܝܝ ܝܠܗ ܩܕ ܦܝܫܐ ܦܘܚܠܬܐ ܐܗܐ ܒܟܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܚܛܝܬ̈ܟܝ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܒܝܩܐ. ܘܦܠܛܐ ܝܠܗ ܗܝ ܒܟܬܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܡܕܘܟܝܬܐ ܘܡܬܘܡܣܬܐ ܡܢ ܚܛܝܬܗ. ܣܒܒ ܦܪܘܩܐ ܝܠܗ ܕܫܩܠ ܚܛܝܬ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܬܐ ܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܥܝܢ ܚܬܡܢ ܩܕ ܐܡܪܢ، ܟܡܐ ܕܝܘܚ ܚܛܝ̈ܐ، ܐܢܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܡܘܚܒ̈ܝ ܠܐ ܛܫܚ ܠܗ ܚܛܝܬܐ ܥܡ محبة الله. ܟܐ ܚܫܒܚ ܩܕ ܚܛܝܬ̈ܢ ܪܒܐ ܝܢܐ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܦܚܠ ܠܢ. ܐܝܢܐ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܢ ܚܛܝܬ̈ܢ. ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܢ ܚܛܝܬ̈ܢ. ܣܒܒ ܒܪܘܢܗ ܫܘܕܪܗ ܒܘܬ ܚܛܪܢ. ܩܐ ܗܕܟܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܥܠܡܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ، ܕܐܟܝ ܕܒܪܘܢܗ ܝܟܢܐ ܫܘܕܪܗ. ܟܠ ܡܢܝ ܕܗܡܢ ܒܝܗ، ܟܠ ܡܢܝ ܕܗܡܢ ܒܝܗ ܒܬ ܦܐܫ ܒܚܦܨܠܗ ܦܘܚܠܐ ܘܐܝܬ ܠܗ حياة أبدية. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܪܢܫܐ ممكن ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܬܐ ܠܥܕܬܐ، ܐܬܐ ܠܥܘܡܪܐ ܘܫܢ̈ܐ ܪܒܐ، ܘܫܡܥ ܠܐܘܢܓܠܝܘܢ ܘܫܡܥ ܠܩܪܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܒܗ ܝܠܗ ܪܚܩܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܘܗܡܫܐ ܒܬ ܦܐܫ ܪܚܩܐ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܚܪܢܐ ܟܐ ܦܬܚ ܠܗ ܠܒܗ، ܓܘ ܚܕܐ ܗܡܙܡܢ ܙܥܘܪܬܐ، ܚܝ̈ܐ ܕܗܘ ܒܪܢܫܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܫܘܚܠܦܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܒܥܐ ܡܢܢ ܐܚܟܝ تدين، ܚܕ تدين ܕܩܡ ܬܪܥܐ. ܠܐ ܒܥܝ ܠܗ ܐܠܗܐ. ܠܐ ܒܥܐ ܗܘܚ ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܘܚ pious ܝܢ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܐܚܟܝ ܒܝ ܡܢ ܩܡ ܬܪܥܐ، ܐܠܐ ܗܘܝ ܠܢ ܗܘ ܠܒܐ ܕܟܝܐ ܘܨܦܝܐ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܫܒܘܩܐ ܕܚܛܝܬ̈ܢ ܘܓܢܗ̈ܢ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܠܝ ܠܢ ܡܢ نعمة ܕܝܗ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܩܘܝ ܠܢ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܘܒܣܡ ܠܐܢܝ ܠܒܘ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ ܓܘܢ، ܘܒܣܡ ܠܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܓܘ ܬܥܙܝܐ. ܡܪܝܐ ܡܢܝܚ ܠܗܘܢ ܥܢܝܕ̈ܘܟܘܢ، ܡܪܝܐ ܝܗܒܠܘܟܘܢ ܚܝ̈ܐ ܝܪ̈ܝܟܐ.